Ӟечбуресь, туннэ асьмеос вераськомы, кызьы луэ проектэз эшшо но узыргес, эшшо но пайдаёгес, эшшо но адӟем кармонгес карыны социальной сетьёслы но пӧртэм ивор вӧлмытӥсь ресурсъёслы луыса. Ну, нырысь ик верало, мынам нимы Маша Емельянова, Мария Емельянова, мон журналист, дышетски удмурт кылосбуръя, финно-угроведения но журналистикая институтын, дышетскемъя мон журналист, кӧня ке ар ӵоже ужай «Удмурт дунне» газетын, нуи «Дарт» ватсэтэз, егитъёслы сӥземын вал со, нош али ужасько Эшъяськон юртын, информационно-аналитической отделлэн кивалтӥсез луыса, со сяна пӧртэм проектъёсы пыриськисько, отын валэктӥсько егитъёслы но, арлыдоослы но, кызьы луэ тани соцсетьёсты нуыны, но соцсетьёсты ик нуисько и возьматӥсько пӧртэм проектъёслэсь улонзэс социальной сетьёс пыр. Ага, даже умойгес кадь адӟиське. Озьыен, кутскиськомы ке ми проектмес кылдытыны, солы бам бырйыны, солы бам кылдытыны, озьы ик ми кулэ малпаськыны, кытын ми быгатомы проектмы сярысь ивор вӧлмытыны. Тани шуом, тӥляд вань школадылэн группаез, отын, валамон, тӥ нуналлы быдэ мае ке постить кариськоды нылпиосты понна, ученикъёсты понна, яке соослэн анай-атайёссы понна. Тӥляд проектты чакламын ке одӥг пол ортчытыны, яке со сыӵе вакчи, кратковременной луоз, со понна нимысьтыз группа кылдытыны уг дэмласькы, малы ке шуоно, школадылэн но гинэ вань ини тырмыт калыкез, тӥляд аудиториды вань ини, соин ик ӧвӧл кулэ, кулэ уз луы выль адямиосты утчаны группады, кӧня ке адямиез мед луоз шуыса, мед соос иворъёстэс адӟозы шуыса, соин ик кылиськомы школамылэн группаез. Нош тӥляд проектты бадӟым ке, пӧртэм школаосты огазеяны малпаськоды ке, яке быдэс ар ӵоже ужаны малпаськоды ке со проектэн, соку, валамон, группалы кулэ нимысьтыз, ой, проектлы кулэ нимысьтыз группа, кытын ӵапак со проект сярысь тӥ гожъялоды иворъёсты, медам со мукет иворъёсын сураськы шуыса, кудъёссэ тӥ асьтэлэн школаяды, группаяды выкладывать кариськоды. Со сяна ӧвӧл вунэтоно асьтэ страницаосты сярысь но, малы ке шуоно, адямиос ярато адямиосты, соин ик асьтэ проектъёсты сярысь умой гожъяны асьтэлэн бамады, тӥляд эшъёсты, котькудӥз поддержать карыны дасесь, соин ик лайкъёс пуктылозы, комментариос гожъялозы. И тӥляд иворды ВКонтактелэн визьмо лентаяз рекомендацие сюроз адямиослы, кинлы та проект быгатоз луыны тунсыко. Озьы ик тӥлед кулэ валаны, кыӵе целевой аудиториды, кин понна тӥ ужаськоды, яке анай-атайёс понна, яке школьникъёс понна, яке выпускникъёс понна. И со вылэ пыкъяськыса быръиськоды ини, кыӵе кылын тӥ соослы мадёды проектты сярысь. То есть пиналъёс понна ми сыӵе более неформальный быръиськом общение, анай-атайёс понна, валамон, сыӵе более уважительный, более солидный формулировкаосты кутӥськом, более взрослый, осознанный. Пыриськомы ке ми ВКонтакте сообщение, группае, сообществое, ми нырысь ик кулэ бырйыны, валаны, кыӵе милям солэн луоз тусыз. Малы ке шуоно, тус шоры учкыса ик ми валаськомы ини, кыӵе луоз солэн пуштросэз. Кызьы шуо ӟучъёс, встречают по одёжке. Тани учкиськом, милям вань пример, Эшъяськон юртлэн ВКонтакте бамез. Милям удалтӥз, милям вань дизайнермы, соин ик ваньмыз сыӵе чебер лэсьтэмын одӥг стилен. Но мон шуысал, тӥляд но вань луонлыкты асьтэлэсь огиндэс чебер карыны, современный, актуальный. Малы ке шуоно, вань трос онлайн-сервисъёс, кудъёсыз юртто дизайнэн вырыны, дась шаблонъёсты уже кутыны. И бӧрысь, мыным потэ, тӥляд школьникъёсты но тросэз эшъясько туала технологиосын, фотошопъёсын, графической дизайнэн, соос но быгатозы тӥлед маке ӵектыны. Вот тани лэсьтӥськом шапка одно ик, быръиськом аватарка, милям со огазеяськонмылэн логотипез, тӥляд со быгатэ луыны школалэн логотипез, кыӵе ке но школалэн суредэз, туспуктэмез, шуом тани. И важно, нимакуды группаез, одӥг кадь медам луы текстэз шапкаяды но и группадылэн нимаз но. Ну, со тавтология ӟуч кылын нимаське, малы юнме шорысь одӥг, одно и то же гожтом отчы но, татчы но. И меню. Менюе ми быгатӥськомы юнматыны ВКонтакте бамын гинэ, ВКонтакте социальной сетьын гинэ интыям иворъёсты, яке ВКонтактеысь мукет группаослы ссылкаосты. Сторонний ссылкаосы менюе не закрепляются ВКонтакте, только Контактысь источникъёс вылэ. Тани шуом, милям будет этноволонтёры, фестиваль «Тангыра», ваньмыз со милям проектъёсмы, кудъёсызлэн вань нимаз бамъёссы ВКонтакте. Табере группадэс нимаку туж дэмласько сак луыны, малы ке шуоно, ваньмы ми ужаськом бюджетной удысын но дышемын пӧртэм формулировкаослы из серии БУ УР, УМОО. Но подписчикъёслы, Контактын пукисьёслы со на самом деле не важно, кыӵе тӥляд отын бюджетная образовательная организация, яке кыӵе форма самой организации, шуом, Удмуртская молодёжная общественная организация «Шунды», тоже сыӵе секыт. Нош куинетӥез вообще УдмФИЦ УрО РАН, ми ум но валалэ, мар со сыӵе, мар со букваос сьӧрын ватӥськемын. Соин ик тыршоно максимально просто ниманы. Тани кыкетӥ колонкаын мынам гожтэмын, куинь пример возьматэмын: Малопургинская спортивная школа, ваньмыз валамон, кытын со интыяськемын, малы сӥземын, мар бордын ужа. Тани «Артэ», Центр этнокультурного образования, хотя «Артэлэн» тоже туж кузь нимыз официальной документъёсын, соин ик ӧвӧл сураны социальной сетьёсты но документъёсты. Валамон, отчётъёсы тӥ полный названиосты гожъялоды, нош социальной сетьёсын максимально валамон мед луоз подписчикъёстылы. И «Гербер-2023», тоже как бы вакчияк, ми ӧм гожтэ отчы удмуртъёслэн йӧскалык шулдыръяськонзы «Гербер-2023» шуса. Ми просто кельтӥм Гербер, потому что калык тодэ, мар со сыӵе Гербер, но лыктэ Гербере. Табере мынам потэ возьматэме тӥледлы тӥни таӵе бамъёсты ВКонтакте, таӵе люкетъёсты. Бур палаз колонкаын милям потэ, «Вакчияк подробная информация» шуса нимаське со али. Со ж выжиз бур палаз, со туж вакчи гинэ инты басьтэ, соин ик, мыным потэ, тросэз со вылаз саклыксэс но уг ни висъяло, малы ке шуоно, учко именно шапка, дизайн, оформление шоры. Но тем не менее милям подробная информация группамы сярысь кулэ луыны. Тани татын пример: «Тангыра» фестиваль. Вакчияк валэктэмын, мар отын луоз, кин отын выступать кароз. Именно валтӥсь артистъёсты ми пусйимы, малы ке шуоно, соос борды, соосты учкыны тросгес калык люкаськоз. И бӧрысь одно ик пусйиськомы контакты, кинлы быгато адямиос вазиськыны, пӧртэм юанъёссы кылдо ке ужрад пумысен. Допустим, тани рос-прос валэктэмын: милям Алина Чернова — концертной программа, Богдан Антоногенов — организатор кинопоказов, Августина Михайлова — дизайнер «Этномаркет», и бӧрысь мон но Егор пусъемын, что ми нуиськомы группаез, то есть группаын интыямен информация пумысен соос быгато вазиськыны милем, нош дизайнеръёслэн тани показэ пыриськемзы потэ ке, соос гожто Августиналы. Со тоже важно, потому что, кызьы мон шуисько, адямиос ярато адямиосты, милем кулэ возьматыны, со не огшоры ужрад шуса, отын вань адямиос, кудъёсыз сое лэсьто и кудъёсыз котьку дась тӥледлы юрттыны, юанъёстылы валэктон сётыны. Вот, табере выжомы форматъёс борды. Ми ум быгатӥське, ну, тунсыко ӧвӧл котькуд нунал пӧртэм иворъёсты гинэ печатланы, поттаны асьтэ социальной сетьёсады, соин ик утчано пӧртэм форматъёсты. Тани, шуом, подборки. Ми Эшъяськон юртлэн ВКонтакте бамаз ӵемысь люкаськомы конкурсъёсты, малы ке шуоно, национальной культурной объединениос понна туж трос конкурсъёс радъясько, и отчы ваньзы пыриськыны быгато: нылпиос но, арлыдоос но, школаын дышетскисьёс но, студентъёс но. Соин ик ми таӵе подборкаосты люкаляськомы, мед соос пӧртэм удысъёсын асьсэдыз утчалозы шуса. Тани вань на акция ко Дню Победы, ми тоже люкамы, кыӵе акциосы, Вормон нуналлы сӥзем акциосы быгато пыриськыны асьмелэн подписчикъёсмы. Дальше информационные карточки. Трос текст, валамон, нокин но ВКонтакте али уг ни лыдӟы, соин ик ми со текстэз тыршиськомы таӵе чебер суредъёсы пыртыны, соку хотя бы кин ке но, может, со тунсыко потоз ик куинь-ньыль предложение лыдӟыны, сокем секыт ӧвӧл быдэс текстэз кадь. Тем более со сыӵе современной дизайнэн преподнести каремын, и соин ик мылкыд уг быры сое пумозяз лыдӟыны, соин ик тоже чакласько кыӵе ке важной, кулэ луись информациез таӵе информационной карточкаосын оформить карыны, яке памяткаосты тӥни тазьы оформить карыны, кудзэ школьникъёсты быгатозы сохранить и запомнить. Вот тани посты-визитки, ми вераськомы как раз таки вот про то, что кин проект бордын ужа, мар со каре, кыӵе юанъёсъя соос быгатӥськоды вазиськыны. Тани, шуом, мынам вебинаре сярысь, туннэ пумиськонмы сярысь пост мынам скриншоте вань, и вань этноволонтёръёслэн корпусысьтызы тоже скриншот, валтӥсь адямиез валэктӥськом, отын адямиосты, кин отын луоз координаторзы. Вот. И тоже со как бы матэгес каре милемлы быдэс аудиторимес, что вот адямиос ужало соосын, и соос котьку дась, соослы, нош ик верасько, юанъёссылы валэктон шедьтыны. Ну и, конечно, видеороликъёс али туж популярноесь, и тросэз, малпасько, тӥ пӧлысь но видеосты мыло-кыдо учке лыдӟиськон интые ВКонтакте пукыкуз. Тани кык формат тоже. Видео слотыгес Эшъяськон юртлэн ВКонтакте бамаз милям арнялы быдэ ми директоренымы ӵош поттӥськомы вить тужгес но тунсыко этнокультурной иворъёс сярысь репортажъёс, новостной выпускъёс. А таиз вал молодёжной этноакселератормы «Буд». Отын ми быдэс нунал снимать карим, мар ми кариськомы, кыӵе вал движуха, и бӧрысь нунал пумын оперативно туж тыршимы ваньзэ сое лякыны одӥг видео. И соин ик малпасько, тӥляд но вань ке сыӵе возможностьты, видео лэсьтонэн тунсыкъяськись пиналъёсты, тоже умой луоз, тӥляд таӵе видеосты потӥзы ке по итогу проекта. Асьтэлы но со плюс луоз, и отчётъёстылы но по грантам плюс, и бӧрысь вуоназ но проект лэсьтыны малпады ке, тӥ быгатоды возьматыны видео: вот милям таӵе вал крутой проект, давайте дальше соин ужалом шуса. И кулэ вераны, что тӥни таиз этноакселераторысь видео просто лэсьтэмын на телефон. То есть со понна даже профессиональной фотокамера ӧвӧл кулэ. Басьтӥськоды штатив, басьтӥськоды телефондэс асьтэлэсь но лэсьтӥськоды тунсыко видео. Озьы ик клипъёс ВКонтакте туж модно снимать карыны. Малпасько, тӥляд школьникъёсты тоже пуко ТикТокын, Лайкын, яке кыӵе ке соослэн али выль, может, соцсетьёссы вань, мон уг тодӥськы. Таӵе формат, вакчи видео, тоже туж заходит, шуом ини сленг вылын. И малпасько, что проектэз егитъёс пӧлын, особенно тӥляд чакламын ке егитъёслы валаматыны та проектэз, со туж юрттоз. И опросъёс лэсьтылыны, конечно, тоже удобно. Но мон татын чакласал соосты анонимной лэсьтыны, малы ке шуоно, адямиос ачок открытой опрос шуса малпало, ваньзы адӟозы, кин понна мон куараме сётӥ, кытчы мон зӥби, и уг поты позицизэс куддыръя веранзы. Соин ик анонимной опрос тросгес адямиосты быгатоз кыскыны тӥляд юалляськонады. Озьы ик ми интыяськом пӧртэм статьяос, но статьяос уже, валамон, бадӟымгес аудиториялы, для более взрослых людей, потому что егитъёс лыдӟиськыны дышемын ӧвӧл. Но яке соослы тема, конечно, зацепить кариз ке, чебер название, манящий бырйиды ке, соос, конечно, сое выжозы но лыдӟозы. Но статья ВКонтактын тоже удобно эшшо, малы ке шуоно, бадӟым текстэз можно разбавить карыны туспуктэмъёсын, видеоосын, аудиозаписьёсын, пӧртэм графикъёсын, и со тоже туж показательной сыӵе луэ материал. И туспуктэм бырйиськоды ке постъёстылы, тоже кулэ саклыктэс висъяны, именно чтоб со мед луоз качественной, мед со луоз трос, но не слишком трос. Если тӥляд соос туж трос, тӥ быгатӥськоды быдэс альбом уже кылдытыны, а постын оптимально вот использовать ньыль-куать, может, чуть-чуть больше туспуктэм, потому что соку соос ВКонтакте чебер пуксё. Со вылэ тоже акцент лэсьтӥське. Со сяна, тӥ мероприятиосты фоткать карыкуды, тырше туспуктыны ымныръёсты. То есть адями адӟоз, сое выложить каризы шуыса, со фотоез кутоз, аслаз ВКонтакте бамаз поттоз, но тӥляд проектты сярысь гожтоз. В таком случае бен туж яратӥськом ми ваньмо общий фотоос карыны, но что газетъёсын ужасьёслы, что социальной сетьёслэн висьёссы, со общий фотоос кулэ ӧвӧл, шуом, малы ке шуоно, отын туж векчи ымныръёс, кудъёссэ экран вылысен но, газет бам вылысен но мырдэм шедьтӥськод. Вот, соин ик тыршиськом котькуд участникмес, проектэ пыриськисьмес нимаз туспуктэмен кутске висъяны. Озьы ик ум вунэтӥське фирменный стиль сярысь, кудыныз тӥляд быдэс шапкады оформить каремын, логотипты, менюды. Тыршиськом сыӵе ик тусын лэсьтыны, ну, тӥни та выллем, что взять с собой, постъёсты, малы ке шуоно, отын дась фотоосыз но луэ мероприятие азьын, соин ик тыршиськомы разработать фирменный стиль. И малпаськыны тани ӵектӥсько тӥлед та пумысен но, ми быгатӥськом горизонтальной туспуктэм ватсаны, быгатӥськом вертикальной. Тани мон скриншотъёс йылтӥ, тӥни та телефонысь ведь скриншотъёс. Тани нырысетӥез пост отын горизонтальной туспуктэм. И ми валаськом, что телефонмылэн экраназ со, ну, кӧня ке инты гинэ басьтоз, ӝыны экран. Нош ми вертикальной туспуктэм понӥськом ке, кыкетӥ примерын кадь, отын пӧрме, что милям одӥг пост быдэс экран быдӟа луэ, и ми точно со вылэ саклыкмес дугдытомы. Но в таком случае вань мукет нюанс. Ми пыриськом ке с компьютера учкыны та постмес ик, ми адӟиськом, что ВКонтакте отын дураз поля кылдытэ. То есть ВКонтакте рассчитывает всё равно на квадратный размер. Соин ик умой луоз тӥляд туспуктэмды не вертикальной, не горизонтальной, а квадратной луиз ке. То есть компьютерысен но чебер адӟиськоз, и телефонысен но чебер адӟиськоз. Горизонтальноез кадь сюбег уз луы, но и вертикальноез кадь, конечно, быдэс смартфонлэсь экранзэ уз басьты, но тем не менее. Дальше постъёс борды выжомы. Текстъёсты борды, текстъёсын тыршиськомы одӥг постын одӥг тема сярысь гинэ вераны. Ӧвӧл кулэ одӥг постэ тӧрытыны ваньзэ, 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 ваньзэ. Кытын ортчоз, вань спикеръёсты, шуом, если тӥляд вань кыӵе ке ӧтем куноосты, яке вань артистъёсты одӥг постэ. Тыршиськомы котькуд постлы одӥг тема гинэ висъяны, и со сярысь гожтыны, ӵок, мед луоз со вакчи, мед со луоз одӥг-кык абзац гинэ, но со, наоборот, лыдӟиськоз, подписчикъёстылы кельшоз. Кутскиськомы тоже вакчияк одӥг предложениен, малы ке шуоно али ВКонтакте тоже сжимать каре постъёсты, асьтэос но, дыр, адӟылӥды, лентаез листать карыку, «смотреть далее» зӥбыны потэ. Отын одӥг предложение гинэ тэре, и бӧрысь нимысьтыз зӥбоно на, чтоб со текст быдэсмес усьтӥськоз. Соин ик ми тыршиськомы кутскыны вакчияк, но сразу пуштросо. Тыршиськом кыӵе ке структураез текстлэн мед луоз шуыса, логический переходъёсыз, бӧрсьысь бӧрсьы ваньмыз валамон, вамыш бӧрсьы вамыш. Тани та сярысь мон туннэ тоже тӥледлы вераны кутски ни вал, тыршиськом документъёс сярысь вунэтыны, но вераськыны, гожъяськыны озьы, кызьы вераськиськом. Живой язык кулэ луыны, то есть валамон, ми быгатӥськом вераськыны пӧртэм сленгез уже кутыса, но тем не менее ВКонтакте ми просто огшоры адямиосын сямен, кызьы вераськиськоды коллегаосыныды, кызьы вераськиськоды нылпиосыныды, кызьы вераськиськоды асьтэ анай-атайёсыныды, чтобы мед со луоз валамон максимально, без вот этих вот длинных-длинных формулировок, кудъёсыз ми документъёсы гожъяськомы. Вот тыршоно вазиськыны аудиторилы: нош тӥ кызьы малпаськоды, нош тон мынысал-а таӵе ужрадэ шуыса, со выллем юанъёсын. Мултэс ву ум кисьтӥське, кызьы верай ни, тоже одӥг пост, одӥг тема и мултэс информациятэк. И мон даже татын жирным выделить кари, ӧвӧл вунэтоно орфографический словарьёс сярысь, языковедъёс, шӧдӥсьёс сярысь вазиськиськом, улӥськом по принципу «мон номыр уг тодӥськы», соин ик лишний раз тӥ малпаськиськоды ке, янгыш лэсьтыны быгатӥськоды шуыса, одно ик мынӥськом интернетэ и гуглить кариськом, шонер-а тӥ малпаськоды, шонер-а тӥ гожтӥськоды, малы ке шуоно тоже, если тӥляд постъёсты грамотноесь, тӥляд аудиторияды но луоз соответствующий. Если визьмо адями адӟоз, что тӥ янгышъёсын гожъяськиськоды, солэн проектады пыриськемез уз поты, то есть уровень доверия солэн луоз ичигес. Табере абзацъёслы люкылыны тыршиськом текстэз. То есть не просто одӥг пол Enter зӥбыса, чтоб кык пол мед вискас прям пробелэз кылдоз шуыса. Идеально луоз куинь-ньыль абзац ке тӥляд постады, и котькудӥз абзацын, ну, куинь-ньыль предложение максимум. Смайликъёс пуктылӥськом абзацлэн кутсконаз гинэ, яке пумаз, шораз тыршиськом пуктылытэк, яке кылъёсты смайликъёсын вошъятэк, со мода уже давным-давно кошкиз. Хэштегъёс ми пуктӥськом самой пумаз, максимум вить хэштег, но соос пӧлысь кыкез мед луоз уникальный. Именно вот со хэштегъя гинэ та постэз шедьтыны мед луоз, тани та темадэс. Яке проектъя кыӵе ке малпам хэштег со луоз, яке огазеяськондылэн, яке школадылэн. И говорящее изображение. То есть быръиськомы туспуктэм в тему, и медам со луы интернетысь просто левый кыӵе ке но фото, кудӥз уг возьматы тӥлесьтыд мероприятидылэсь пуштроссэ. Тани тоже примеръёс, кызьы, как добраться до места проведения этноакселератора. Как раз и показать ещё, со сярысь мон верасько вал. То есть нырысетӥ предложениын ми максимально уже вераськом о том, о чём али ми вераломы подробнее подписчикъёсмылы. И таӵе юан, кудӥз кылдылэ мынам но котькуд проект борды басьтӥськыкум, особенно со герӟаськемын ке удмурт культураен, удмурт лулчеберетэн: кыӵе кылын нуоно группаез, удмурт яке ӟуч. Со понна мон тани ньыль сыӵе аслым вамыш выделить кари. Нырысь ик валано, кыӵе милем кулэ аудиторимы. Если ми лэсьтӥськомы проектмес чисто удмуртъёс понна, удмуртъёс гинэ мед сое тодозы шуыса, удмуртъёс гинэ мед соин вырозы шуыса, ми валамон гожтӥськом ваньзэ удмурт кылын. Но ми тыршиськом всё равно удмурт постъёс улэ вакчияк ӟуч кылын но валэктыны, ма сярысь ми али гожтӥмы удмурт кылын. Малы ке шуоно, ми быгатӥськомы луыны тунсыко журналистъёслы, то есть журналистъёс удмурт кылэз уг ке тодо, ӟуч кылын лыдӟозы примерно, ма сярысь проектты, валалозы, и быгатозы тӥледлы дэмланы со сярысь сюжет снимать карыны яке газетэ гожтыны. Но тӥледлы ӟуч аудитория кулэ на ке или именно ӟуч аудиторилы вылэ упор проектады, ми нуиськомы проектмес, вотэсмес ӟуч кылын. Но татын наоборот, улаз удмурт кылын гожтӥськом. Малы удмурт кылын гожтоно на? Малы ке шуоно, мон удмурт адями кадь пыри ке кыӵе ке но бадӟым проектлэн группаяз, лыдӟо вань информациез ӟуч сямен, и бӧрысь улаз луоз на удмурт, мыным та проект эшшо но матынгес луоз, малы ке шуоно всё равно ми, кыӵе вот, удмурт обществоын находимся, ог-огмылы больше доверяем и оскиськомы, и поддержать карыса но, может, проектады пыриськыны мылкыдмы кылдэ. Соин ик ӵектӥсько обязательно удмурт кылэз тодэмдэс но постъёсады возьматыны. Малы ке шуоно, милям кык кыло элькун, соин ик удмурт кыл котьку тоже мед кылӥськоз. И даже тӥ ӟуч аудиториен гинэ ужаськоды ке, даже удмурт кылын ӧвӧл ке герӟаськемын тӥляд проектты, допустим, тани «Тангыра» фестиваль этнокультурной, со копак калык культураосын, пӧртэм культураосын герӟаськемын, но валамон, удмурт культуралы но тоже саклык висъяськомы. И номыр милем уг люкеты сыӵе пичи вопросъёс удмурт кылын лэсьтыны. Тани мон малпасько, мынам дальше примеръёсы вань. Ну, тани Гербер учком тоже. Ми нуиськомы вроде как Герберез удмурт аудитория понна, удмуртъёсты ӧтиськом Гербере, но милем же важно, чтобы ещё туристъёс но мед лыктозы, кудъёсыз ӟуч кылын верасько, ӟуч кылэз валало. И тани ми тоже гожтӥськом, кутскиськомы удмурт кыл бордысен, просто как бы сыӵе эмоциональный фраза, бӧрысь милям мынэ суть в одном предложении, и просто тоже катиськом. То есть эмоциосмес ми можем удмурт сямен проявлять, но кемалем уг люкеты. И тани медиаплан мон аслым тоже лэсьтӥсько, умойгес мед, капчигес ужаны мед луоз шуыса, прям таблицае расписываю, кыӵе нуналэ, кыӵе толэзе, кыӵе сообществоын ма сярысь кулэ луыны пост. Тани мон тазэ лэсьтӥ вал медиапланэз тоже грантовый заявка келякумы. Бӧрысь сое лэсьтыны кема, секыт, но бӧрысь сое туж капчи ужаны и уждэс структурировать карыны, дырдэс шонер радъяны и валаны, кыӵе нуналэ ма сярысь тӥ поттӥськоды пост и кызьы привлекать аудиторию. И вот, постэз поттон — со одӥг уж. Нош бӧрысь постэз обслуживать карон, постэн ужан бордын, пост бордын ужан — мукет уж. Ми коть комментариосын ужаськом, отвечать кариськом, критика луэ ке, адекватно сое воспринимаем, постмес удалить ум кариське, со комментариез но даже удалить ум кариське, если это, конечно, напрямую не содержит нецензурную лексику и другие фразы, нарушающие закон Российской Федерации. Мы соослы деликатно отвечаем в комментариях, не грубим, не оскорбляем и не оправдываемся. Но мы должны уметь признавать свои ошибки. Если тӥ реально информация сётыкуды кыӵе ке янгыш лэсьтӥды, и кин ке со янгышты вылэ учкиз комментариосын, шуиськоды: бен, зэм, точно вунэтӥськемы, тау бадӟым сыӵе сак луэмдылы, одно ик тупатом шуыса. Вот, и постоянно тӥледыз эскероно асьтэлэсь аудиторидэс. Кыӵе дыре соос тросгес лайкъёс пукто, кыӵе дыре соос тросгес комментариос гожъяло, кыӵе темаос соослы золгес кельшо. И со вылэ пыкъяськыса ини ми тыршиськом раскрутить проектмес, со выллем постъёс, ну, сётӥськомы аудиторилы сое, ма соослы кулэ. И эшшо бадӟым сыӵе люкет вань проектъёсын ужаку: пресс-релизъёс но пост-релизъёс. Соосты ми келяськомы официальный СМИ-ослы, журналъёсы, газетъёсы, телевидение. То есть пресс-релиз — со анонс, ма луоз, прям подробно программа гожтӥськом, ма луоз, ма, и пытаемся именно журналистъёслы возьматыны, ма интересно луоз соослы возьматыны отын ведь. А пост-релиз — со уже мероприятие ортчем бере. Мар вал, мар милям тунсыкоез пӧрмиз, ми тоже келяськомы сое журналистъёслы. Кинлы со тунсыко потоз, со быгатоз мероприятиады лыктыса ик со сярысь гожтыны, яке бӧрысь телефонтӥ жингыртыса. Со тоже урод ӧвӧл. Любой информационный, любое появление в информационном поле — туж бадӟым плюс тӥляд проектлы но, школадылы но. Таин мынам ваньмыз. Юанъёсты вань ке, тодӥськоды, кызьы монэ шедьтыны. Малпасько, ӵош ужалом на.